La, nou lor Sitadel, zot pe trouve se enn sant kiltirel islamik ki trouv Lari Lape. Zot pe tann azan pe done pou Magrib. E zot osi zot pe tann lasirenn, ler ki bann mizilman pe fer iftar dan Moris, dan Porlwi, Laplenn Vert, Vale Pito. La, nou size azordi, kouma ena enn dimoun fek vini, finn vinn dir bann la, ki dan Koran, pe dir nou termin nou siyam ziska lanwit. Ziska lanwit. Donk, pou bann ki, mo pe dir, bann ki pe fer biznes lor nom Allah, pe met dimoun dan legarman, dan sekt. Mo presiz lemo. Bann ki pe fer biznes finn gagn boukou milion profi. E zot pe met dimoun an otaz dan legarman, dan sekt, zot pe dir nou sesi se lanwit. Alor, nou get enn kout la, hein, vwala. Nou lor Sitadel. Pourtan, get letan kouma, get letan, hein, partou niaze partou la, hein. Zot apel sa lanwit. Zot apel sesi lanwit, ok? Vwala. La, depi ki bann la pe, bann la, zot pe termin zot siyam, zot fast. Zot apel sa lanwit. Toutswit apre kouse di soley, zot pe dir se lanwit. E kan dimoun finn vinn dir kouma 10 minit apre, koumsi 10 minit apre la, se pa lanwit. Donk, la apel sa lanwit, 10 minit apre pa lanwit. La, zot pe trouve pena okenn lekleraz, hein, pena okenn lalimier pe alime isi la, hein. Mo lor Sitadel, pena okenn lalimier. Ni mo pe servi okenn lalimier la. Mo koste, zot kapav trouv kouler mo lizie tou la. Zot kapav trouv kouler mo lizie petet. Zot kapav trouv kouler mo lizie. Vwala. Bon, nou sey gagn bann ti konversasion, nou sey gete sipa nou kapav amenn sa video la 10 minit apre mem, nou get enn kou, sipa vremem, 10 minit apre, li, la, azordi, nou kapav dir sa lanwit. Nou kapav dir sa lanwit, e bann la finn amenn bann diksioner arab. E mwa, mo dir zot, mo pa pou bizin diksioner arab, mo dir zot, prepar zot, defann zot biznes. Sa bann largiman ki zot amenn la, bann largiman boukou tro feb. Zot amenn largiman, e depi, kouma, premie, zot amenn diksioner arab. Mwa, mo pe amenn Koran direkteman, mo pou vinn prouv zot Koran, selon Koran, ki al-layl, se pa al-layl la. Se pa al-layl, ena enn tigit avan, e se avan kouse di soley, ena kouse di soley, ena toutswit apre kouse di soley. Mo vinn explik zot tousala, zot bann term siantifik tou. Me nou gagn enn ti konversasion, nou sey atann, nou get enn kout, sipa nou rant dan nwar, dan lanwit, pandan 10 minit. E sa preacher la, ti ena enn so bann zelev enn fwa, ti vinn get mwa, petet ena anviron 10 an de sela, anviron 10 an de sela. Li ti zwenn mwa Lari Rwayal, pe vinn gagn diskision lor sa bann size, bann relizion, ideolozi, ideolozi dinn Allah. A enn moman done, li ti pe fer enn menas lor mwa, e zot kapav verifie li, hein, dimoun la, li ankor la, hein. Zot kapav, li kapav vinn temwagne. Li pe menas pou servi lafors, violan. Mo dir li, get sa. Get koze ki mo ti dir li. Mo dir li koumsa, kan twa to pe fer to iftar, sa ler la mo pe mont lor montagn, mo pe al fer lantrennman, lantrennman spiritiel mwa. Aswar kan mo retourne ki mo fer iftar mwa. Sa bann zafer ki to pe dir, lager la, tir dan to latet, sa enn fos zafer. Finalman, li pe menas pou bisket pou pil lor mwa. Li pran so, li pe asiz lor enn stoul, enn stoul feray. Li net lev stoul la, li rod, li dir mwa, apre li dir mwa, swadizan, li pa ti pe rod tap mwa. Me li pran stoul la, li rod tap mwa, me kouma li pe rod tap mwa, dan mwins ki 1 minit, mo finn vinn lor li, mo finn trap li, mo finn amenn li anba. Premie kout ki mo tap li, li dir mwa, "Nourani, pa bat mwa, Nourani. Nourani, pa bat mwa." Kan mo gete, mo pa'nn aprann mwa fer dominer. Zame mo'nn aprann fer dominer. Toutswit, mo dir li, "Ok, mo pou larg twa, selman nou termin tou anplas." Li dir mwa, "Wi." Mo dir, "Get sa, Lari Rwayal la, ant Lari Rwayal, Lari Rwayal, pre kot Djouma Mos, pre kot Djouma Mos, dimoun la, e wey." Lerla mo, wey, mo, mo larg li, tan mo larg li, mo trouv so lame, so lame ki'nn trap sa stoul la, kot li'nn trape la, mo krwar ti ena enn difil de fer, so lame finn koupe net. So lame finn koupe net. Mwa, mo'nn bizin amenn li lopital, pa kone komie pwin li'nn koude, li'nn koud. Sa lame ki ti trape pou bat mwa la, par limem so lame inn koupe. Mo pa kone kouma, me mwa, mo pa'nn fer dominer avek li, me se pandan fraksion segonn, parski ena boukou bann dimoun zot, anfin, tou loner pou Allah, ena boukou bann dimoun ki kontan fer bay, fer dominer lor dimoun, sa dan 1 minit nou met zot, nou kapav fer zot dir, "Arete." Dan 1 minit, 1 minit li sifi. Bon, la nou ti pe tann laklos osi, se 6 er. Se 6 er, nou ti pe tann bann laklos legliz pe sone. La nou ankor pe gagn konversasion, finn ariv 4 minit 46. Bon, nou kontign gagn bann ti dialog, nou gagn bann ti dialog. Sa dimoun ki finn dir, "Ah, azordi la, ou kone dan lepase, mwa, mo ti andeor mem mwa." Ti ena bann moman ki mo finn lager pou tir li kan li ti dan prizon. Kan li ti dan prizon, bann la ti pas lalwa POTA, tou dimoun ti al kasiet sa. Se mwa tousel ki ti leve, sa. Ena bann dimoun ki zordi pe vini, pe vinn koze. Bann la ti dir mwa, zot mem zot ti al kasiet. Me mwa, alepok la, mo ti pe souleve, mo ti ankor zenn. Ti ena enn moman done kot mo ti prepar enn bann ti pavion. Ek mo lame, mo'nn aste, mo'nn fer koud pavion la, mo'nn ekrir ek mo lame, ek pinso, mo'nn ekrir zistis lor la. Mo'nn vinn dan sa semin stasion Vale Pito la, e mo'nn met sa bann pavion la, mo'nn pran mo bisiklet, mo'nn plak li lor sa kolonn la, omilie la. Mo finn met sa bann pavion la, kot sa bann lalanp la. Mo pran depi kot anba, mo pe vini, mo pe met sa bann pavion la, mo pe vini, mo'nn ariv kot stasion Vale Pito. Kot stasion Vale Pito. Stasion Vale Pito, mo pe met sa kot stasion Vale Pito, bann lapolis dir mwa ki mo pe fer. Mo dir bann la, "Mo pe met enn pavion." Dir mwa, "Ki pavion mo pe mete?" Mo dir, "Enn pavion mark lazistis lor la." Zot dir mwa, "Pa met sa la." Mo dir, "Be, kifer pa met sa la? Enn pavion mark lazistis lor la." Dir mwa, "Non, pa met sa la." Mo dir, "Be, ki rezon? Ki rezon pa met sa la? Inn mark lazistis lor la." Li dir mwa, "Non." Pe dir mwa, "Pa mete." Be non, bizin dir mwa ki rezon, enn pavion lazistis. Li dir mwa, "Pa vinn met sa la, pe dir twa pa met sa la, pa met sa la." La, finalman, lapolis la koumans zour mwa. Lontan, mo ti ena bann stratezi mo ti pe servi, mo ti atletik sa moman la. Tou bann dimoun ki vini, mo dir bann la, "Bon, ok, si zot kapav galoupe, zot konn galoupe, ale vini." Se galoup deryer mwa, gagn mwa. Mo pran mo bisiklet, bann la pran 4x4. Zot swiv mwa, nou vini, nou vinn kot Masjid Al-Wadi. So, kan dimoun la tou vizavi terin foutbol, ena dimoun res la, res lao, dimoun la temwin tou. Bann lapolis la vini, mo pe pedal bisiklet, mo'nn aret kot bann la ti pe zwe domino kot masjid. Mo panse bann la ti pou port mwa sekour, mo ti boukou zenn. Bann lapolis la pe lite pou met mwa dan jip, pe lite, pe lite, pa pe resi met mwa dan jip. Finalman, serzan la dir mwa enn koze, dir mwa, "E, seki to pe fer la, la? To pou gagn kout bal ar mwa." Ok, dir mwa koze la. Mo dir, "Hein, kout bal?" Mo al mo lakaz. Lerla, sa garson ki ti lao la, li dir bann la, "E, ki to pe fer avek li? Larg li, li pa'nn kokin, li pa'nn nanye, be kifer zot pe rod trap li?" Lerla, bann lapolis la kit mwa, inn ale. Mwa, mo'nn al lakaz, mo reflesi, mo dir, "E, bon, sa lapolis la, sa ler la ti aswar, be so shift pou fini 8 er gramatin, bon, 7 er gramatin, mo bizin al get li." 7 er gramatin, mo'nn kit mo bisiklet, mo'nn vini stasion Vale Pito, mo rantre, mo dir li, "Bonzour." Li dir mwa, "Bonzour." Mo dir, "Ou pe rapel mwa?" Li dir mwa, "Wi." Mo dir, "Yer ou ti dir ou pou donn mwa enn kout bal. Ale, mo devan ou la, fer li, si ou kapav fer li, fer li." Lapolis la pe koumans zoure, pe koumans bat kalot, me sa, mo pa vinn la pou sa mwa. Mwa, alepok la, kan dimoun dir enn koze, ou bizin kone ki ou pe koze. Pa nek donn bann menas dan drwat, dan gos. Parski mwa, ale, okontrer, la, se mwa, avek letan, enn lapolis mem ki'nn fer mwa, enn fwa, kan zot ti pe fer dominer avek bann marsan, parey, mo ti ale, mo ti al laba pou aret bann lapolis sa, zot dominer. Mo'nn bizin rant dan kazern tou. Letan mo rant dan kazern, letan bann la pe dir mwa ale, mo dir bann la, "Non, mo pa'nn vinn la pou ale, mwa. Mo pa'nn vinn dan kazern pou ale, mo'nn vinn la pou zwenn komiser polis, nou bizin fer lazistis la." Me finalman, lerla ki inspekter la dir mwa, "Garson, tou seki ou pe dir, ou pe bien dir. Se me pa koumsa ki fer sa. Ou bizin enn fason ki ou fer li." Lerla, depi sa zour la, mo'nn koumans servi diplomasi toultan. Mo'nn servi, mo'nn trouve ki vremem, nou pa pou kapav servi bann violans, tousa. Bon, la, zot pe trouve, nou gagn bann ti dialog, finn ariv 8 minit depi ki bann la finn terminn zot swiyam. E zot pe dir, "Ah, sa apel lanwit." Le kestion, se pa le mo layl ve dir lanwit. Se pa sa le kestion la. Kestion ki bann la pe vinn dir, se kan lanwit la koumanse. Pou zot, lanwit, se zis sa moman kan soley pe kouse la, li pa apre. Li pa 10 minit apre, li pa 20 minit apre. Kouma mwa, mo pe dir zot, mo swiyam, mo termine boukou plis ki 10 minit apre. Boukou plis ki 10 minit. Parski ou trouve li rant dan lanwit, rant dan lanwit, boukou plis ki 10 minit, la, li finn ariv 10 minit. Nou finn ariv 10 minit, zot pe trouve ki ankor pe fer kler, zot pe trouv mwa san okenn lalimier, zot pe trouv mwa bien kler. Zot apel sa lanwit? Bann la, kouma mo finn dir zot, tou seki bann ki pe vinn koze la, zot ena enn biznes, zot finn gagn boukou milion lor nom Allah. Zot gagn boukou milion, tou seki finn koze. Bann la, ena bann zot seve inn vinn blan, zot labarb inn vinn blan, gagn kas. E enn kas ki mwa mo dir, enn kas ki, si zot met dimoun dan legarman, zot kone kas dife lanfer, hein? Zot kone kas dife lanfer, hein? Met dimoun dan legarman, dan sek. Azordi, get sa sitiasion la azordi, get sa sosiete la, get sa kominote la kote te, pli boukou ladrog dan nou landrwa. Pli boukou dimoun mizer dan nou landrwa. Pli boukou problem dan nou landrwa. Kifer? Akoz sa bann la. Akoz sa bann ki vinn ranpli zot kas, swadizan lor nom Allah, zot ranpli zot kas, zot ranpli zot pos, ki zot met dimoun dan legarman, dan sek. Mo lans enn apelasion pou zot, mo dir, zot vinn gagn dialog pasifik. Enn dialog pasifik, nou bwar kafe ansam, nou vini, pran tou zot bann liv ki zot pe vinn dir la, apel sa lanwit la. Apel sa lanwit la, zot. Telman zot met dimoun dan legarman, azordi, kan laverite, prev kler pe vinn ver zot, zot pe refize prev kler. Alor ki, mo donn zot enn referans dan Koran, sapit 7, verse nimero 40, bann ki demanti Allah so bann ayat, e mokre larogans konsernan Allah so bann ayat, pa pou ouver pou zot laport lesiel, e zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver enn trou enn zegwi. Sa li aplike pou bann la. Ou trouve kouma zot amenn zot largiman, avek zot largiman, zot pou vinn rod fer ou krwar ki non, nou lasours kouma, zot pou, vedir, zot pou vinn defann zot, kouma nou dir, zot pozision, kifer zot pe fer zot biznes, kifer zot pe gagn zot kas. Vwala. Bon, sa bann konversasion ki mo finn gagn dir zot dan sa video la, pena rien a fer avek kanpagn, avek ideolozi la. Se enn konversasion, nou pe gagn enn dialog, kouma enn dialog. Me zot kav vinn verifie li, zot, parski zot Zot kav vinn verifie li, eski sa apel lanwit. Konbien minit nou arive la? Nou ariv 11 minit apre ki bann la finn koumans terminn zot siyam, me zot pe trouv mwa klerman la, parfetman. Aster mo koz zot vi la. Pourtan, e niaze partou la, ti ena lapli boner, ti ena lapli boner. Vwala, nou tourn kamera, vwala, gete zot mem. Vwala, sa lanwit, dapre bann ki pe fer biznes lor nom Allah, se apel sa lanwit. Pou zot, e zot pe vinn diskite, zot pe vinn lager, zot pe amenn bann largiman, zot largiman ki ete, zot largiman, enn largiman, enn finn amenn enn largiman ki komkwa, se ki zot sours. Me si zot sours, ena enn problem, zot pe trouve azordi, ki zot kav deny enn ayat Koran, zot pran langazman, zot pran responsabilite pou deny ayat Koran, akoz sa bann milion ki zot gagne, ki zot pe gagne la, me zot pe ramas dife lanfer. Dife lanfer, vwala, isi la nou lor Plinn Vert la. La nou lor Plinn Vert la. Vwala, nou reget soz, nou reget Sant Kiltirel Islamik, nou ariv 12 minit depi ki bann la finn ronp zot fast. Zot apel sa lanwit. Zot apel sa lanwit. E la, setadir, dimoun la konn dir 10 minit apre, non, sa pa lanwit sa. Sa pa lanwit. 20 minit apre osi, sa pa lanwit sa. Donk, seki zot bann la, ou trouve seki zot pe fer, ou trouve bann manipilasion, zot manipil bann mo, koumsi Allah finn fer erer, dan Koran finn fer erer kan finn servi bann mo. Donk, bizin sanz sa bann mo la. Bizin sanz sa bann mo la. Dan Koran pa'nn dir nou, أتموا الصيام إلى بعد غروب الشمس. Ziska apre kouse disoley. Pa'nn dir zot, pa'nn dir nou sa dan verse la, dir nou kler, al-layl vedir, ninport kot zot pou ete lor sirfas later, zot pa bizin personn pou vinn fer biznes lor nom Allah pou vinn dir zot kan lanwit koumanse. Li sinp, kan zot trouv lanwit koumanse. E ena enn verse ki dir kouma, zot kapav gagn relasion avek zot epouz pandan lanwit. Me si nou aplik sa, be, kouma lanwit, kouma soley kouse, be, nou koumans direk par relasion mem direk. Be, mo pe dir zot, aret met lorgey kont Allah so bann ayat. Aret met lorgey kont Allah so bann ayat. Zot ki pe fer biznes lor nom Allah. Konbien milion zot gagne? Parski imazine, parfwa, par mwa zot gagn 20, 30 000 roupi par mwa pou dir seki zot pe dir la. Tou seki zot dir, tou seki zot dir, zot dir par rapor a kas ki zot gagn. Zot koz zot syllabus, konbien kas zot gagne, samem zot syllabus zot koze. Problem, zanfan dan problem, zenes pe tom dan ladrog, lapovrete, lamizer, lamizer, problem, tou bann problem ki vini, marsan anbilan ti dan problem, lot dan problem. Non, okenn problem zot pa pran par. Okenn problem zot pa responsab zot. Zot koz zis, ki zot koze? Zis selon zot syllabus, se kwa? Konbien kas zot gagne, samem ki zot pou koze. La, ki zot pe vinn fer? Zot pe vinn defann zot pozision, zot pe vinn defann zot biznes, zot pe vinn defann zot biznes ki zot pe fer lor nom Allah, zot pe kouyonn dimoun. Mo pran responsabilite seki mwa mo pe dir. Mo pran responsabilite seki mwa mo pe dir. E tou sa bann ki, zot deza trouv li. Parfwa bann dimoun ki pe pretann ki swadizan zot pli relizie, me ofet kan zot finn fer fas avek enn Allah so serviter, zot tou finn bizin gagn dezoner. Vwala, seki bann la pe dir ou, pe dir nou kouma se lanwit. Aster ki mwa mo pe trouv enn pe koumans rant enn tigit nwarte. Me kan nou get a lorizon laba, nou trouve tras lekleraz, lalimier. Bon, mo finn dir zot, mo pou vinn explik zot tou sesi konsernan lanwit, lezour, konsernan kouse disoley, kouma li vreman ete, dan larealite selon Al-Koran e larealite selon kosmolozi, vre kosmolozi. Vwala, gete zot mem, gete zot mem, vwala, nou ariv 15 minit. Nou 15 minit apre ki finn fini, zot terminn zot siyam, zot dir, "Mo fini rant dan lanwit." E zot pe gagn pou vinn met lorgey kont Allah so bann ayat. E se pou sa ki mo dir, enn parmi bann mizilman, pou mwa, mo pe trouve bann mizilman, me zot merite, ena prefer zot pran li kom enn lider pou zot bann mizilman. Dayer, kouma mo ti amenn lalit pou tir li dan prizon, kan li ti sorti dan prizon, mwa, mo ti ekarte, mo dir, "Ok, petet mizilman finn gagn so lider aster, mizilman va debrouy zot bann zafer zot mem." Me selman li politikman, li pran bann desizion ki sa finn tourn kont li, bann desizion ki li finn pran. Me kouma ankor mo pe dir, enn dimoun konbien erer li kapav finn fer, me kan li pe vinn lor enn size, li vre. Zot pa kapav pran akoz dimoun la ti fer enn erer dan lepase, vedir kan li pe vinn dir zot enn Koran li vre, zot demanti li. Zot demanti li. Alor ki vwala, nou ariv 16 minit apre ki bann la finn fini fer zot iftar. Aster nou pe trouve vremem pe koumans fer nwar, nwar, pe koumans fer nwar, vwala. Zot pe trouve la, laba, dan lesiel. Zot pe trouv lesiel. Zot pe trouv san okenn lalimier pe alime isi la, isi kot mo ete la, pena okenn lalimier, regarde enn kou, pa zot trouv mwa bien. Zot trouv. Vwala, zot ankor pe trouv mwa bien. Ankor pe trouv mwa bien, bann la pe apel sa lanwit. Vwala, lanwit pou bann ki pe fer biznes lor non Allah. Mo pe dir zot, pa met lorgey. Aret met lorgey kont Allah so bann ayat, zot bizin aksepte. Kouma mo pe dir zot, zot pran responsabilite kan zot al kot Allah, zot esoue, tou so bann aksion ki zot finn fer la tom dan lelo, kouma dan Koran dir, "Ne rendez pas vaines vos actions." Ne rendez pas vaines vos actions. Alor, zize zot mem, servi zot intelizans. Servi zot intelizans, kouma mo finn dir zot, mwa, pandan plis ki 10 an, mo terminn mo siyam pandan lanwit. Me mo ti pe trouve, ena boukou, normalman, enn zelev, avan li ariv lor nivo Form 5, li bizin pas par Form 1, Form 2, Form 3, apre Form 4, apre li vinn lor Form 5. Ena bann size, me zot pa ankor koumans konpran, bann size elemanter. Mo pa koz bann koze advance avek zot. E, kouma mo finn dir zot, si mo pe koz lor size siyam, mo bizin retourn lor kalandriye, bak lor vre kalandriye. E se sa ki mo finn fer azordi, mo finn fer enn video, mo finn explik zot vre kalandriye Allah depi lakreasion. Donk, bann la pe fer biznes o non Allah, zot pou koz zoli, zoli koze, bann la konn koze, normal. Normal, zot bizin koz koze kouma dimiel, zot bizin koz koze plis dimiel, parski kifer, zot pe vinn defann milion biznes la. Mo pena okenn biznes pou defann, mo pe defann ideolozi Allah, Allah so bann ayat, mo pe defann enn mo ki trouv dan Koran. Donk, aster zize zot mem, eski zot trouv sa lanwit, finn ariv 17 minit. Bon, aster mo trouv lalimier, bann lalimier pe koumans alime. Vwala, atansion, ekout lalimier, bann lalimier ki pe alime lor sime laba. Zot kapav panse. Me nou get dan lesiel, nou get dan lesiel ankor enn fwa. Nou get dan, vwala, dan lesiel la, inn ariv 18 minit. 18 minit la, hein. 18 minit, vwala, nou get dan, bon, lalimier, partou bann la finn alime laba, nou get dan Plaine Verte. Plaine Verte dan lesiel. Vwala, san okenn lalimier, mo pe trouv, zot ankor pe trouv Sant Kiltirel Islamik, zot pe trouv li laba. Donk, vwala. Gete zot mem, eski sa ki zot apel lanwit, e nou get enn kout zetwal, si finn fini paret, zetwal, nou pa pe trouv zetwal isi la, hein. Kot bann lesiel kler la, zot kapav vinn verifie li par zot mem, tou bann dimoun vini fer verifie. Zot ena kont pou al rande, met sa bien dan zot latet. Personn pa pou al rann zot kont kot Allah. Sakenn pou vini, Allah pou dir, vini, vinn rann zot kont. Mwa, mo pran mo responsabilite, mo al etidie tou bann verse, tou bann mo verse, mwa, verifie, counter verification. Mwa, azordi, mo ariv enn staz, mo remersie Allah, personn pa pou kapav kouyonn mwa lor Koran. Kouma zot pou trouve dan video la, enn dimoun finn met enn post, Google fer erer lor Koran, me mo pa pou fer erer, tou loner pou Allah, mo pa pou fer erer lor Koran. Kan mo vini avek enn zafer, fode mo vinn dan sir. E si zame arive, mwa, mo fer erer osi antan ki enn et imin, toutswit mo bizin dir sami'na wa ata'na, mo finn tande, mo finn obeir, nou pa kapav met lorgey avek Allah so bann ayat. E sirtou kifer mo pou kapav vinn dir zot sesi, parski mwa mo finn trouve mwa ki nou pa kapav zwe avek Allah so bann ayat. Nou pa kapav vann Allah so bann ayat pou nou gagn profi, pou nou gagn biznes, pou nou gagn loner, pou nou gagn linflians. Zot pe oule sesi, loner, linflians, kas. Me ki kont zot pou al rande kot Allah? Vwala, nou ariv, nou res kelke segonn pou 20 minit. Vwala, 20 minit, pou zot kapav gagn lide, 20 minit apre ki bann la terminn zot fast. Get isi la, dan lesiel, nou ankor pe trouv lekleraz, lekleraz soley, lekleraz ki finn al bien lwin. Nou ankor pe trouv li, vwala. Mo terminn mo video la, mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.